Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø, shànshér vsvng tiq pè í we Saint Pius ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shànshér we sakramentu svng gvzà kv́m vlǿmshì we svrabín koqkv́m pè Saint Pius 10 pè wa pè nø, AD 1835 nøng taq Venice myuq shvnvngø vl we Riese myuq taq rvmá tvmø̀ wamø we dø̀ngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Àng svrabín vyā dvngshì bǿì mèpvng nø, dvbùshv̀ng bvlì taq gvzà dvgùng vl yv̀ng we tiq pè gø íe. 1884 nøng taq Mantua svra do vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng 8 nøng høqshaq Venice myuqò shøshú vgo tiq pè í yà ngì. AD 1903 nøng taq àng svng svrabín koqkv́m dvngaq nà rvtø̀ taq vsvng kaya nø dà ráì. Pàwálv́m wani àng taq vlǿmv́m vrv̄m we paqzí shini mvkø̀mzøp wa nø vsvng rìí shø̀naq nà, àng kadvgvp gø shø̀n we nø Yesu vdòng taq lvpat àng shv́r wáshìlv́m wa we kà taq dvzaq dvkv́ngshì we tiq pè gø íe. Nv̀mlat kv́mshì rà we sakramentu svng 14 nøng wa we taqkèní 7 nøng taq kv́mshì rà we svng vlíng vpo dvzv́r yà ngà we í nø, àng svng Pope of the Eucharist wa nø lvpat mvshǿl vl ráì we íe. Saint Pius 10 pè wa pè nø shvngø̀mré shø̀shúrì svng mòngkà dvsha ngò we dang taq shvngshvng wa vsvng shvngbeí cíngshá vrálv́m dø dvshvnglv́m dvkv́m yà ngà we íe. Europe móngrì nvng Australia móngrì taq mònggv̀n mvjv̀n bø̀n we rvtø̀ taq móng øp we koqkv́mrì taqkèní àng svng shvmv́n dvngǿ ngalv́m røtnímshì ráì rvtø̀ taq àng shø̀n yà ngì we nø, ngà taqkèní mvjv̀n svng nònggùn zi we mø̀í, mòngzv̀llv́m dang wa nònggùn zi we íe wa nø shø̀n yà ngì. AD 1904 nøng nv̀mlat mònggv̀n mvjv̀n zvmá mì rvtø̀ taq àng lvpat bé yà ngì we í nø, àngí lv̀ngdø̀m vrū yà ngà kàru taq ngà nø dvshà mvhoq we vdòng ègv̀l yà ngà nø dvshá mvré vl rá ngà wedø í rvtnø, dvshà we vdòng taqni lvpat bélv́m shóngshø̀nge wa nø shø̀n yà ngì we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.